Ten yin smulnajil, watx' chot ha b'eyb'al k'al ha nab'al yin jun mulnajil tu'. Yujtol hoq jay k'ual ha pajtzelay yuj cham kowatx' kolomal. Tek'an chot ha b'a, ha tak'ab' k'ulal yin smulnajil cham. Buenas noches, hermanos. Komam Dios heyetoq hemasanil. Yuj wal Dios chi cha' sk'ul Komam Dios yet yekal 21 way xajaw octubre yul ab'il 2022, yekal ay clausura ma ay graduación yin parte Instituto Bíblico Berea Q'anjob'al b'ay kokonob' Barillas. Así que desde ya chex jaq' invitar yin transmisión b'ay Canal 10, b'ay Facebook yin parte Radio Maya, yin k'apax FM, yujtol chi cha' sk'ul Komam Dios yet yekal chon ay yetoq heb' jet creyenteal ma ol heb' estudiantes yet Instituto Bíblico Berea Q'anjob'al. Y desde ya invitaciones b'ay heb' hermanos yujtol yet 30 way xajaw octubre ayon ek' b'ay Congregación Nazaret La Palestina. Saludos, saludos a Onías. Saludos b'ay heb' hermanos b'ay diferentes lugares, países. Komam Dios heyetoq hemasanil. Así que desde ya, buena noche. Gracias, bendiciones.